K'aleen taq was nuchaaq', suqkiil k'uxliis taq aweh. Yu'naak naqaq'orik chi riij kiib' ixib' kib'ihnaal taqe suq taaj eh rax ichaaj re' nqaraq taqe pan k'ayb'al. Ayu' nqaraq re' suhtik, nqaraq wo' taqe tuluul, nqaraq wo' ayu' i kaq q'ohq, eh nqaraq wo' taqe salatuluul, wilik ooj, nqaraq ayu' i chiina oon araan. Re' wili lamuunix rub'ihnaal. Chiwach taqe q'iij yu'naak ne wo' nqaraq ayu' kaxlan ch'umaaj, nqaraq wo' taqe i t'usuub'. Eh wilik wo' ayu' i kaqtapal, kaqtapal. Eh nqaraq wo' taqe ayu' i toltik, toltik. Wili ch'oop, ch'oop. Wili ismatik, ismatik. Eh nqaraq wo' ayu' putul, putul. Iis, iis. Nqaraq wo' ayu' raxtuluul, raxtuluul. Eh ne wo' nqaraq pan k'ayb'al taqe parantuluul, parantuluul. Chaloq' taq aq'an q'ohq. Wilik taqe ruum, kaq riij i ruum. Chak'am taq amuuy. Wili q'ohq. Wilik i tol ichaaj, tol ichaaj. Wilik ayu' k'uum, kaxlan iik. Wili apio, q'anaa'. Eh nqaraq ayu' ch'umaaj, ti'oolix, pixp, q'eq kinaq', saq kinaq' eh kaq kinaq'. Eh wilik wo' kaq q'aa', kaq q'aa', perul ch'umaaj, perul ch'umaaj. Eh wilik wo' k'iib', k'iib'. Re' wili kiib' ixib' taqe kib'ihnaal taqe suq taaj eh rax ichaaj chi ma' ne ta nsahchik wach i qaq'orb'al. Koruman ne nqakoj pan taq k'ayb'al, aha' qoj-ooj chi loq', qojq'oroq pan Poqomchi'.